Any views, thoughts, and opinions expressed by the host and guests in this video do not necessarily reflect the views, opinions, policies, or position of the Kumision i Fino' CHamoru or its management. The Ti Atrasåsao project, brought to you by the Kumision i Fino' CHamoru, is partially paid for by the Office of the Governor through the Educational Stabilization Fund, grant number S425H21004. Siña ha' un cho'gue, håfa malago'-mu, fane'yak i fino' CHamoru. Mungnga na mamåhlao, anlachi i fino'-mu, chagi ta'lo i fino'-mu. Na'lå'la' i pengnga'-mu, nu i famagu'on-mu, fane'yak i fino' CHamoru. Ti Atrasåsao, siña ha'. Buenas yan håfa adai, na'ån-hu si Lucia, manggaige ham på'go guini gi Kumision i Fino' CHamoru. På'go na ha'åni, guaha programan-måmi ni ma å'agang Ti Atrasao pat Siña ha'. Malago' ham na u fatta i sinangan-ñiha, i sinangan-ta lokkue', yan håfa umeyak i fino' CHamoru. På'go gaige guini si Sumåhi Bevacqua para u sangåni hit håfa estoriå-ña. Buenas, Sumåhi. Håfa adai. Sångan i na'ån-mu, håyi na'ån-mu, yan håyi familiå-mu. I na'ån-hu si Sumåhi Chan Bevacqua, yan familian Bittot yan Kabesa yu', yan i nanå-hu ginen Hong Kong. Håfa un hasso anai dumådangkolo hao ni i fino' CHamoru? Ti meggai hinasso-ku put i fino' CHamoru sa' desde påtgon yu' hu u'usa, yan i tatå-hu ha u'usa, pues hu tungo' ha'. Lao si nanå-mu ti kumuekuentos fino' CHamoru, no? Ai, Chino i nanå-hu, pues fumifino' Gwongdungwa, ti CHamoru. Okay. Sa' håfa na interesao hao ni fino' CHamoru? CHamoru i lengguahi-hu, pues påtte ni kotturå-hu. Pues interesånte para guåhu. Malago' yu' tumungo' mås put håyi yu'. Håfa umayuda hao para un tungo' i fino' CHamoru? I tatå-hu ha ayuyuda yu' sa' kada ha li'e' yu' ha u'usa i fino' CHamoru. Yan guaha na biåhi i che'lu-hu lokkue' ha tungo' palåbra siha. Yan kåntan CHamoru lokkue', guaha meggai maolek na sinangan yan palåbra siha guihi. Ya enao ha ayuyuda yu'. Bunitu. Håfa na kåntan CHamoru i mås ya-mu? Mås ya-hu. Or håfa na klåsen kånta siha gi fino' CHamoru mås ya-mu? Ya-hu Johnny Sablan yan Flora Baza Quan, gof bunitu na kånta siha. Para hågu, håfa bali-ña i fino' CHamoru? Para guåhu, enao i lengguåhi na hu u'usa gi halom i familia, pues enao taimanu hu kuentusi tatå-hu. Yan anai gaige ham gi otro na, like, gi sanhiyong pat i sanlagu, kalang un sekretu na lengguåhi, tåya' otro siña ma komprende ham, pues ya-hu umusa taiguenao. Maolek. Håfa minappot-ña i fino' CHamoru? Para guåhu, i mås mappot na påtte na tåya' manhoben gi oriyå-hu ma fifino' CHamoru, pues ti gof maolek i kuentos-hu. Yeah, ti meggai otro, pues kada na biåhi i atungo'-hu ma hungok na siña hu fino' CHamoru, ma faisen yu', oh, kao siña un sångan este fino' CHamoru, kao siña un ayuda yu' yan i tarehå-hu para klas CHamoru. Kosas taiguenao. Lao tåya' hinasso-ña na båba, todu hinasso-ña na kalang paire na hu tungo' i lengguåhi. Håfa eksperiensiå-mu nu i fino' CHamoru an gaige hao gi i pupbliko? I eksperiensiå-hu an gaige yu' gi, so anai hu kuentutusi i tatå-hu gi fino' CHamoru gi pupbliko, guaha na biåhi guaha manåmko' ma li'e' pat ma hungok este. Then ma faisen, oh, ha tungo' fino' CHamoru, or hinasso-ña na kalang paire, you know. Lao anai i tatå-hu ha faisen siha kao un kuentutusi i patgon-mu, or i famagu'on-mu lokkue', ma sångan åhe'. Pat anai gaige ham gi un otro na lugåt kalang i sanlagu, siña in kuentos put otro na taotao, like, kuentos båba put otro na taotao. Håfa un tatanga mo'na nu i fino' CHamoru? Gi tiempo malago' yu' na mås na taotao ma tungo' i lengguåhi, mås manhoben lokkue', pues siña hu kuentusi mås na taotao gi este na lengguåhi. Again, enao ha'. Gaige si tatå-mu si Doctor Miget Bevacqua gi Museum Guåhan. Håfa hinasso-mu put i gaige si tatå-mu guihi? Gi hinasso-ku, maolek i che'cho' para guiya sa' gaige gui' gi un lugåt mångge meggai tråstes CHamoru yan put i kuttura, yan gof impottånte, no, para guiya. Pues, este maolek na cho'cho' para guiya. Kao inayuda hao nu i eskuelå-mu na gaige si tatå-mu guihi na cho'cho'? Ti inayuda yu' ni gi eskuelå-ku sa' taigue yu' gi Guam History yan klas CHamoru på'go. Lao inayuda yu' gi tiningo'-hu ha', sa' guaha na biahi humåhanao yu' para i museo gi finakpo' na simåna yan i tatå-hu. Yan siña hu atan todu i exhibits, yan siña hu taitai kosas, yan ha na'tungo' yu' mas para i taotao CHamoru. Håfa i mas ya-mu na påtte gi halom i museum? Ya-hu i main exhibit, sa' guaha meggai siña un li'e' guihi. Yan ya-hu i, guaha kalang stuffed na paluma siha, guaha ko'ko' yan sihek, såli. Yan ya-hu umatan enao siha, yan gof dångkolo na exhibit lokkue', pues ya-hu umatan todu. Kao uniku i fino' CHamoru para hågu? Para meggai na manhoben håyi siña fumino' CHamoru, kalang diferentes i fino'-ta, or i fino'-måmi. Sa' in usa meggai na Ingles, lao i fino' CHamoru hu usa didide' na Chinu lokkue', sa' CHamoru guaha kosas, like, tåya' palåbra para, no? Pues debi di fa'tinas nuebu pat usa ginen otro na lengguåhi. Yan sa' Chinu i nanå-hu, guaha na biahi hu usa Chinu na palåbra. Kalang para chopsticks hu usa faichi, pat panda hu usa hongmao. Kao guaha un tungo' fifino' CHamoru gi eskuelå-mu? Gi eskuelå-ku tåya' estudiante fumifino' CHamoru, pat anai ma tungo' fino' CHamoru kalang palåbra ha', pat phrases, or sinangan. Lao tåya' siña mismo kumuentos maolek, fuera di i ma'estran CHamoru. Håfa na aktibidåt mas ya-mu gi lengguahi-ta? I mas ya-hu na aktibidåt gi kutturan CHamoru. Ya-hu mamfok, ti meggai tiningo'-hu lao siña hu fa'tinas i apacha', i guihan, estreyas, kadena, kosas siha, no. Yan anai put i kuttura, ya-hu fuma'tinas ositan na siña un komprende gi fino' CHamoru ha', sa' guaha palåbra espesiåt gi fino' CHamoru yan siña un fa'tinas ositan na siña un komprende anai un tungo' i lengguahi ha'. Ya månu mas ni un cho'cho'gue este siha na aktibidåt? Tåya' unu na lugåt mångge todu i tiempo mamamfok yu', lao i uttimo na biahi gaige yu' gi Agana Shopping Center para un event para Mes CHamoru. Yan guihi taimanu fuma'tinas un paluma. Lao hu cho'cho'gue lokkue' gi Hurao yan Sagan Kutturan CHamoru. Håfa eksperiensiå-mu nu i fino' CHamoru gi modetno na tiempo? I eksperiensiå-ku na para meggai na modetno na kosas tåya' na'an gi fino' CHamoru, kalang para i movie, pat i petsona pat huegu siha. Kalang para Star Wars, gi familiå-ku, in usa Gera na Estreyas. Yan debi di in fa'tinas nuebu na na'an, sa' tåya' mismo palåbra para, no. Yan para petsona siha, kalang para Batman, in usa si Fanihi, pat si Sanye'ye'. Yan para huegu siha, in fa'tinas råstro para Clue, i huegon lina'la' para Life, yan kosas taiguenao. Si Yu'os ma'åse' na un ekungok i programan-måmi på'go, Sumåhi, in sen agradesi i finatto-mu na diha, yan puedi ta ali'e' ta'lo. Yan si Yu'os ma'åse'. Adios. Siña ha' un cho'gue, håfa malago'-mu, fane'yak i fino' CHamoru. Na'lå'la' i pengnga'-mu, nu i famagu'on-mu, fane'yak i fino' CHamoru. Ti atrasåsao, siña ha'